Akut mi ørgwed mi dhøg Cøl, wu madh wan kì ri nying wë Yëso. Wa døg en, pwøj kì pe cyäng men a døøj en, men a wëgg-a wa kì dicyäng, pwöny mi cyäng men ni, mi keny-a köbbi wun kinni cyäng ni ba cyäng men ba mi pwöny kì kwøbbi kwan, kwøbbi kwan, en a ba pwöny mi cyäng men, ayøl cyäng gwøg abïj. Kwan ni ka köbbi wun kinni ba gïï piny, me nuddø kì yij wänyi kwërø, cäg kì yij wänyi mi Cäg, gïti ka wädhi yij wänyi mi Nyudh. Dicyäng, cyäng dwäy ba di, cyäng dwäy kì dhø Cøl, cyäng dwäy ba di, dicyäng. Cyäng dwäy ba di, cyäng dwäy ba 5. 5. 5 men ni, wa ying-a dwäy ngø, dwäy de wa en nying-a cwøl-a ngø, nying-a cwøl-a Ør. Ør. Dwäy ni cwøl-a Ør kì dhø Cøl. Ayøl ba dwäy-a 9. Run di wa 2025. Pwöny mi cyäng men. Cwøl-a kwan. Kwan. Kwøb kwan. En a ba pwöny mi cyäng men. Cyäng gwøg abïj. Kwan. Wäj møg-a yïdh gø kälwa kì kwøbbi kwan. Wäj møg-a yïdh gø kälwa kì kwøbbi kwan. Ba wäj aryøw. De møg-a ying kenyi ni, ngan-a cinggøn, ngan-a cinggøn nyi göög, ngan-a cinggøn nyi göög ci. Kì wang-a di wa en, ni ka ngänyun en kinni ji, ge ókwäjjø ki Jwøk kinni, o ge nëngi Jwøk ki gwøg. Wänyi men-a cwøl-a wänyi mi Cäg. Wänyi mi Cäg. Da nyelli me gø kì kenyi ni, ayøl wä Abraham. Wä Abraham. Ngänywa kinni nying gøn cwøl-a Isaac. Gwøg men-a ábëëd e gwøgø kì yie. Ábëëd e ba dhanhø me cinggøn göögø ji. Ba dhanhø me cinggøn göögø ji. Møgani gø yod yi yïn kì yij wänyi mi Cäg. Wänyi mi Cäg. Cäg. Cägø, gwed 26. Cäg. Gwed 26. Yï cäg rang kì kwan. Kwan 12. Kì wänyi Gaj, Gaj 31, yi ceg rø kì kwan 10, gïti 31. Wäj møgani gen áryew, wäj møgani gen áryew, ba gen a yethi gen okälwa pwöny men-a kööb kì kwøbbi kwan. A kööb kì kwøbbi kwan. Kì yij wänyi mi Cägø. Ka Isaac opurø kì pönheni. Ka Isaac opurø kì pönheni. Ka byele ocyegø kì døøj kì wangani. Ka Isaac opurø kì pönheni, ka byele ocyegø kì døøj kì wangani. Kenyani. Wäd Abraham, gwøg men-a bëëd a gwøg yï køn, ba ngø, ba pur. Ba pur. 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 En a bëëd a gwøg kì yïe, ba gwøg. Anan keny-a pur en, ba kinni ka Isaac opurø kì pönheni. Anan, ba dhanhø me cädh, e ba ngädi gwøg. En a cinggøn göög, ba ngädi gwøg. Keny-a cägi en ki pur. Pur, ka Isaac opurø kì pönheni. Ka byele ocyegø kì døøj kì wangani. Ka köbbi, ka cägi ki gwøg kenyani kinni, apur. Opurø. Opurø kì wangani, opurø. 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 Menani ba gwøg men-a gwøg en. Ka bëënin kì kwøbbi kwan, keløg yïn, yï ócägø ki pur. Pur, men-a purø yi Isaac. Ájie di, agöög. Ájie di, agöög kì cinggøn. Kì pur mi gøn. Keløg ócïb yïn kinni, apur kì wangani, ka byele ocyegø kì døøj. Ka byele ocyegø. Ka Isaac opurø kì pönheni, ka byele ocyegø kì døøj kì wangani. Ágëdh yi Jwøng-a ácwääj ki men dwøng. Pur kì kenyani. Ka cyägi ki pur. Da ji møg-a göög dïngø, møg-a pur. Meni wang kinni, Isaac ábëëd ba en a cinggøn, agöög yi ji. Wang kinni, Isaac en a cinggøn agöög yi ji møg-a pur. En agöög ki gwøg me yïddi ji møg-a kyeel ki gïn gwøg gen. En agöög ki gwøg, ogwøg menani, agöög ba yöö men-a yïddi ji møg-a kyeel ki gwøg ki cinggøn. Anan, kì yij pwödh, pwödh nyi ceg-a gwëj, a nyi ceg-a ngøl. De gïjø men-a ba gïï piny, men-a nudd kenyi ni, ba kinni ying-a piny megø. A ba gwøg kinni ka Isaac opurø kì pönheni, kì pönheni. Pönheni, anan ya pödhø megø, ya pödhø megø, de kì pönheni, cing gøn nudd bødhø ri køn. Cing gøn nudd ki bødhø ri køn. De áyäbø ki gïn gwøg en. Anan á ngø gwøg en, ákwany-a, áka yij pwödh. Áka yij piny. Áka piny, en a yud en kinni kenyi ni, en a cuggi ki gwøg kì yïe. Pur, men-a pur Isaac, kì tyel mal. Ji møg-a ngøl pwödhø køn. Ji møg-a gwejø pwödh, anan ji ni ge yïdø ki gwøg. Ka cyëgø yi byel ni mi ka köbbi kinni, ka byele ocyegø kì døøj kì wangani. Anan, men ba mal ji møg-a yïdø ki gwøg, ayøl ji møg-a kønyi, ji møg-a göög kì pwödh, e gwøg mi gen ba gwøg nyagø ki lum. Gwøg mi ge ba gwejø pwödh, gwøg mi ge ba nyagø ki lum, anan, yay men-a göög ki pa pwödh men-a göög, yay men-a ge yïdø ki gwøg, ryeew yay. Ryeew yay. Ka bëëne byel møgani, ama ba kinni byel møgani, ka byele ocyegø kì døøj kì wangani. Byel møgani ka cyëg gen. Anan ágöggi dïngø? E cyëggi byel, anan da ji møg-a ókääl, gwøg mi ge ba gwøg kacc byel, da ji møg-a óbï, gwøg mi ge ba gwøg pwödhi byel, da ji møg-a, gwøg mi gen óbëëd ba gwøg ngø? Tyëd. Anan, cyëggi pwödhi mi gøn. Ka cïb gøn kinni opur, ka cyëggi ki pur, ákäb ki ji me pur. Keny-a cyëggi pwödhø gøn. Anan, byel dwaddi kac, dwaddi ji me käj. Ka ómge ki kac ge dwaddi pwöd, dwaddi ji me pwöd gen. Ka ómge ki pwöd, dwaddi ji me yïëg gen. Ka rum gen ki wäth, keny-a yï kïdhi gen. Ágöggi dïngø? Wiy cäg wa kenni. Menani ba ryeew ngø, ba ryeew, ryeew ji møg-a göggi cing gøn. Ji møg-a ka ji pwödh, ge yïdø ki gwøg. Ji møg-a göggi dïngø? Ji møg-a pwöd byel, ge yïdø ki gwøg. Ji møg-a tyëd, a tyëd byel, ge yïdø ki gwøg. Anan, akut men-a kyel, ba akut men-a gër ki ød, men-a yij gø kïdhi byel. Akut men-a yij gøn a gër ki ød, men-a yij gø kïdhi byel. Anan, ød men-a ómge, ød men-a ni ji møg-a göög ki jammì, a ba jammì gyär, øn-a yij gø kïdhi byel. Lidh kì kenyi ni, mi cyäggi gøn. Ba ji møg-a ceg ngøl, gwøg ba gwøg ngøl. Ge ngøl a byel, møg-a pwöd gen cuggi bëëd ba ji møg-a ngøl gen, gen a pwöd gen, a cuggi bëëd a ba yay men-a göggi men ba yay meg, o men ba yay meg. Yay men-a gwøg ba gwøg tyëd thyew, ba yay meg. Anan keny-a ócïb byel. Dhanhø men-a óbwøg kenyi ni, áyïdø ki gwøg. Dhanhø men-a ótyëd, áyïdø ki gwøg. But then, anan, byel møgani thyew, møg-a dwaddi ngew wäg. Agöggi dïngø, kere cyäg pwödhi gøn kì døøj, ni ka kwøbbi kinni, ka byele ocyëgø kì døøj kì wangani. Ka byele ocyëgø kì døøj kì wangani. Anan, men ba ji møgø wïtung mi ngø, ji møgø dwaddi ngø, dwaddi ngew. Keløg ge ngew kì yï gøn, e ge ka be ngew wäg. Kì kenyini, ci ka yud kinni gyëdh møg-a kwøb. Gyëdh møg-a kwøb ojwøk. Gyëdh møgani, dhanhø men-a gyëdh ojwøk. Ba en a cing gøn agöög. Dhanhø men-a gyëdh ojwøk, en a cing gøn agöög. Menani, ba mal gyëdh. Kì kenyini, keløg wa dwadda wa nyäg wa. Wa nyäg wa ki kwøb. Jädi ji ki gwøg kì yij pödhi mi. Rume dwaddi wa tyëny ki ber piny. Rume dwaddi wa tyëny ki ber piny. Rum kinni yïn a ci yabø ki gwøg. Yïn a yabø ki gwøg. Rum møgani ge dwaddi ngø, ge dwaddi ki tyënyø kì yï, yïn a dhanhø men-a kwajjø. Kinni, ni mi ka bëëd Isaac kenyini. Ba en a cing gøn, a yïddi ji møg-a kyel ki gwöög. En a cing gø yïddi ji møg-a kyel ki gwöög, yïn thyew. Cingi ji møgø gø cugø ki yïddi ki gwöög. Men a kud møgani, ba kud me ngeny. A kud me ngeny. A kud møg-a göög ki cing gøn. Men ba ka yänge yi pwødh. Menani ba ka yängen yi pwødh. Kedi, men, ba wïtung mi ngø, wïtung mi pur. Da jammì møg, kedi thyew ma bëëd nuddø kì yie. Da jammì møgø ma bëëd nuddø kì yie. Jammì møgani ba ngø? Agyëdhi yi jwøk ki men dwøm. Ka ogöögø ki jal kär. Ka ogöögø ki jal kär. Anan agööge ba ngø? Ki pur, agyëdhi jwøk ki men dwøm ka ogööge ba ngø? Agööge ba jal. Jal ngø? Jal kär. Kär. Ka agööge ba jal kär. Agööge ba jal kär. Ka agööge ba jal kär. Kì kenyani, agööge ba jal kär. Kär mi gø menani, Kär ni, awiye en, Ogöge dïngø, Ogöge ba dhanhø me cing gøn, göögø kì ji. Kär gøn. Aleme ki jam. Jam. Jamme gïti ka göög. Aleme ki jamme gïti ka göög, ka gööge a jal kär. Me lut. Yie da. Yie da bang. Anan, yie da bang. Agögga ba jal kär, yie da ngø, da bang. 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 Bang kenyini, anan, møg-a kømmi ken ge ba bang, anan ba ji møg-a göög. Ka kööb ken yie da bang. Bang møgani, keløg ge ba jøgi cwøw, ge ba tyëng man, gen ge ba bang ge göggi cing gøn. Ba ji møg-a göggi. Keløg ócïb yïn kinni bang ákyel. Yie da gøl gøn. Anan bang menani, göggi cing men ngø, göggi cing Isaac. O gïn-a wiy, o göggi cing Isaac, ba bang ka bëëd kinni Isaac, ágïdhi jwøk ki ngø, ágïdhi jwøk ki kär. Kär. Kär ni. Agöggi ba yöö me yïdø ji ki gwöög kì cing. Ji agöög kì cing gøn. Yie da bang. Alidin, anan, en yie da pwödh. Pwödhani, ágïdh jwøk kì yij pwödh. Pwödhani ákääl kär. Kär menani ákän ki ji kedi me göög ngø, me göög kì cing gøn. Ka yie aleme ki jam gïti ka gööge, aleme ki jam gïti ka gööge, a jal kär me lut. E yie da bang, bang me gïïr ki dhøg. Anan, jam-a be nuti yï gøn, kì kelli jam møg-a be nuti yï gøn ba dhøg. Yï jam. Bang, anan, dhøg. Path dhyang, da dhøg. Ngeny gen. Kedi, yie da ngø. Kedhi, e wany men de wa ba wany mi cag. Kedhi wany mi cag. Wa ca kwan. Wany mi cag. Dhøg ki dyëg. Dyëg. Dhøg ki dyëg. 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 Ka köög kinni yie da dyëg, yie da dhøg, yie da dhøg, yie da dyëg, yie da dhøg, yie da dyëg. Wiy møg gïr jan. Agöggi jal kär, agöggi yie da bang, cäg kär, cäg gøn, cäg gwøg me, ba ngø, ba pur. Anan pur, a wiy en, o göggi yie da kär. Akär, kär gø bï kääl e yij pwödh. Kär gø na bï kääl e yij pwödh. Anan kär ni, e gø alany en, agöggi yie da ngø. Agöggi yie da kär megø. Anan ca cïbi kinni yie da pwödh. Anan yie da bang me göög. Yie da pwödh, yie da bang me göög. Anan luny ben, kì kwøbb-a kinni yie da dhøg, dhøg. Anan dhøg, dhøg okääl ngø? Dhøg okääl ji me göög. Ji ki gwøngø, møg-a ba kwäy. Ba gïj-a ákyel. Ji møg-a kwäy dhøgani. Dhøgani ókääl-a keny-a ópëggi gen yøl lwag men-a ómïdhi gen. Anan dhøg gen, ge dwaddi ji me mïdhi gen, dwaddi ji me kur gen, dwaddi ji me ngyedhi gen. Anan ca bëëd yie da ngø? Ød me gër kipe, lwag me gër kipe dhøg, ji me ba kwäy kipe dhøg. Na meni, meni ni, köbbi ka kinni dyëg. Yie da dyëg. Dyëg thyew. Dyëg møgani ca lunyi bënn kinni en dwaddi ngø? Dwaddi bëëd yïddi ji me kwäy dyëg gøn. O dyëg møgani ka kwäy gen, ji møgani ba ji me göög kì cing gøn. Ba ji me göög kì cing gøn. Mani jin. Kì kenyini Isaac, dyëg møg-a be, dhøg møg-a be nudd yie, ki dyëg møg-a be nudd yie, ágöggi ba yöö ma yïddi ji ki gwøg kì cing gøn. Ma yïddi ji ki gwøg kì cing gøn. Anan, da kwøb mud óbï mal, a mud tyëng pwønhani, ka yedhe møgani mud ka bënn mal, mud óbï, de á ngø gwøg gen kì ri mud meni. Mud óbï mal, de á ngø gø yïddi thyew da keny-a ba keny-a pï mø køn. Keny-a pï. Yïddi ith ma kony en. Ákony ki ngø? Ki ith. Ka yedhi møg-a kony, ka idhe møg-a konye, e bang wiya Isaac. Anan, kede yede ith. Anan, ith, ki dhøg Cøl, ba pïg-a nyi kony piny. Yedhi idh møgani, møg-a bëëd ge gwøgø yi wïy gøn. Møgani. Tyëng männ mø gøn ka bënn gen, ma kinni yedhi jammì møgani, yedhi idh møgani, gï göggi di ngø? Ge rik. Ge rik yi tyëng männ. Ge rik yi tyëng männ. Møg-a mani. Anan mund-a göggi, mund-a bï ngø, mund-a bï kì wïtung mi ngø. Dhanhø men-a cïng gø tegø ki gwøg. Dhanhø men-a yï oyïddi ji ki gwøg. Anan, en cagø ki mød. Á ngø a cag ki agöggi, ba kinni, keny-a nyi määdh yi dyëg gøn, ki dhøggi gøn, ki läy bënn mø nudd kì cing gøn. Kenyani en a rik. En a rik. Reny gwøgø menani, ba ji møg-a göög kì cingi thyew, gen a dwaddi ki yïddi ki yöö ngø me cögge ge ba yïddi ki gwøg, a gwøg gen a reny. A gwøg gen a reny. De gïjø men-a a kälø kenyni kì ri kwan møgani ba kwøbbe kinni, a bëëd e ba dhanhø men-a cingi gøn yïddi yi ji møg-a kyelø ki gwøg. A menani ba pwönyø yïn kinni, á ngø a cuggi yïí ki gwøg, o ji møg-a kyel yïddi gen ki gwøg kì cingi? Á ngø a cuggi ki gwøgø kì yïí, o ji møg-a kyel yïddi gen ki gwøg kì ri gwøg men-a gwøg yïn? Rumi, óyäng-a wïtung ngø? Wïtung kinni yï dwaddi yï yïddi ki dhanhø me cingi göög yïn, a yï yïddi ki yöö me bëëd á yïn a cingi göög yi ci. Isaac kenyani. Ka kööb-a átïn kinni ceg ka pur. Ka opuro. Ka opuro. Ka opuro. Ka opuro. Aceg ka pur. Ka bëënin kì ri piny mie. Läb mi pinye ba läb me cyëg yi jammì me gïr car. Läb pinye ba läb me cyëg yi jammì me gïr car. Meni wøng-a kinni pinye, keløg wäthi ji min gen yij gøn, ka ge kwany-a gwøg mi pur gøn. Meni wøng-a kinni bong gwøg møg-a ójäddi ji, bong gwøg møg-a ójäddi ji. Keløg piny-a ócägø ki pur. Keløg rumi ji ómin gen ri pur piny. Keløg rumi ji ócïb gen yi piny, kinni piny ni rij gøn. Da ngø? Da jammì me cyëg kì rij gøn. Ca gwøg dïngø? Ji, käj ceg-a ceddi ji, käj ceg-a ceddi ji, kwøbbe kinni gwøg bøgøn. Kwøb møgani, ji ca yïddi ki gwøg, bong dhanhø men obëëd e bong gwøg me gwøg yi yïn. Kipe kinni, jammì cyëg kì yethi pwödh. Dwaddi ji me ngïwäg, dwaddi ji me tyëddi gen, dwaddi ji me gër ki ød, møg-a ócïb jammì møgani kì yij piny, piny kenyani, ba ábëëd e ba wang Isaac áyäng yij piny. Kinni piny menani, en a yij gøn di gyëdhi gøn. Ka opuro. Keløg møgani gi orang yïn, e gwedini, ka yï pödhe bøli ki rang kì yij wänyi ni, anan, ca yod yïn kinni, ádøøg be kuny, ka yïg menani, ka nyi døøg kuny ki meg, ka yïg menani, ka nyi døøg kuny ki meg, gïti keny-a tyëng männ bënn møg-a männi, ge jwøk yi jwøk. Pathi en a tyam. Pathi en a kääl wäg kì yöö me mi gïn-a yïëy en ki gwøg. Ji møg-a bëëd ge göögø kì cinggøn, ge nuti lwäng ki cet. Kì cinggøn. Da en abëëd, e ca dyëj, gïti keny-a tyam en. Meni ni ba gïj ákyel. Men-a kööbø kì ri kwøbbi kwaan. Kì ri kwøbbi kwaan. Ba gïï piny me pere gøn tegø carø. Kinni pinye, yij gøn. Bong gwøg me jad wa kì rij gøn. Kipe pinyi ni da gïdhø kì rij gøn. Wiy, møgani yï ókäl kömi gen, di ba jamm-a di kenyi ni, yïe a da ngø, a da piny me pur en, yïe a da dhøg ki dyëg, me nuddø kì yïe, ji møg-a pur, da ji me göögø kì cinggøn kì gwøg pur, da ji me göögø kì cinggøn kì gwøg kway jammì, da ji me göög kì cinggøn gwøg ba gwøg gyër, da ji me göög kì cinggøn gwøg ba gwøg kuny. Gwøg kuny. En yïe da bäng. Bäng me yïge di kääl gen ki nywøl gen. Meni wøng-a kinni agöög e ba dhanhø me cinggøn göögø yi ji. Agöög e ba dhanhø me cinggøn göögø yi ji. Keløg yïn yï ba ókwërø. Kì ri keng men-a di yïn, men-a pwönyi ji yïn ki kwøbbi jwøk. Kì kenyi ni, Isaac, agöög e ba dhanhø men-a cinggøn göögø ji. Dhanhø men-a cinggøn göög yi ji. Ka bëënø yïn kì kwøbbi kunyø, kì yï wänyi. Kwøbbi kunyø kì yï wänyi mi Mathiu, gwed 25, kwan 31, gwed 25, kwan 31, gïti 43, ka rängi kenyi ni, ji møg-a kømmi kenyi ni ba ji ma bëëd a gen, a yï gen di gyëdh møg-a gyëdh gen ji. Anan, kì yï kwøbbi piny, men-a pur yi Isaac, ka kääl yïn yi Cøl. Gwøg men-a bëëd ngäny, kì bëëd Cøl e nyi gwøgø gen. Cøl a bëëd nyi gwøngø. Cøl. Gwøg men-a bëëd ge ngäny kinni ba gwøgø nyi gwøg gen. Ge bëëd ge ngäny ki gwøngø. Á ngø bëëd nyi gwøgø Cøl? Cøl a bëëd ca pur. Anan, Cøl a bëëd ca pur. Gwøng a bëëd ngäny ki bëëd gen gen ki ca pur. Anan, ge kïdhi yedhe mukhayamat. Kì yedhe mukhayamat kenyi ni, keny-a wädhi ge kunani, keng-a jwøk a ger. Ge ger ki keng-a jwøk. Anan keng-a jwøk men-a ger en, kì kenyi ni, ngänyi wøw, kinni ji møg-a bï yi keng-a menani, ji møg-a bï yi keng-a, yi mukhayamat, yedhe kyel møg-a kïdhi ji. Ji møg-a nuddø kì keng-a kenyi ni, a nyi bï keng-a menani, ji ni gen en ngø, gen en cwag tyëng UN. Keløg a pathi tyëng UN, gen en cwag waddi gen. Kinni ge køny. Kinni ge køny. Anan, nywøl møg-a nen mëgg ki wëg, e gen en cwag ji møg, tyëng UN. Gen en cwag ji møg-a køny gen. Anan nywøl møgani rum kinni ba gen a kuny ca bëëde bøgøn kì yij rum gen. Ge ca pïdh e nywøl møgani kinni gen a dwaddi køny. Ama keny-a dhudh ge mal, an áyod gen kinni wïy gen ki may gen nyi køny-a tyëng UN. Wïy gen ki may gen nyi køny-a waddi gen møg-a kyeel møg-a käjj-a läw, a nyi køny gen. Anan ge ca pïdh e ge ngänyi ngø, ge ngänyi kinni gen ge dwaddi køny. Keng-a men-a di gen thyew. Ka lunyi bënn e ca kwäjji kì yï ji møg-a cing ge di jammì. Anan, othin men-a pïdhø kì keny-a, a pïdhø kì keng-a men. Othin men-a pïdhø kì keng-a men. E ngänyi wøw kinni, ka di gïn me gwøg kì keng-a ni, tyëng keng-a ni gen ca kwäjji kì yï ji ki jammì. O ka kedh en yi kal. Ngänyi wøw kì yi kal kinni, jamm-a cam ge kì yi kal, ba jammì cï kwäj. Ge nyi mäg-a ji tyëng UN, a ge nyi kääl-a, ge nyi køny-a ji møg-a kyeel. Othin men ni, othin men. Men-a nënni ki wang gøn. Othin men, men-a ying keny, yi keng-a jwøk. Gïn-a ngänyi en, e ka nenni en, pwöny men-a lïngi kì keng-a jwøk, tyëng keng-a jwøk, ge ca kwäjji kì yï ji. O ka kedh-a kal, lïngi may gøn, ki wïy gøn, e ge ca kwøbbi kinni jamm-a cäng ki maak, møg-a nyi mäg gen. Lïngi may gøn, ki wïy gøn, e ca kwøbbi ki dhanhø megø me ba waddi, e ge dwaddi kinni ge køny, e gøny, e köbbi ka bëëd gøn. Kinni, nyar-a dwaddi ogødh, nyar-a dwaddi wäny, nyar-a dwaddi ngïny møg ør gwed, nyar-a dwaddi gïni mi ød yath. Anan, kì yi keng-a men ni, kì yi keng. Lïngi ngø, lïngi tyëng keng ge ca kwäj. Anan ka wädhi kal, lïngi may gøn, ki wïy gøn, e ge ca kwäj. Othin men ni ka dhudh-a mal. Dhudh-a mal e ngø, dhudh-a mal e kwäj. Rum kinni yïdha piny, a yøl piny, men-a ba mal piny-a tïni, kinni yïdha piny, me yij gø dikär, me yij gø cyëg yi abwög, me yij gø cyëg yi ngöö, me yij gø cyëg yi byel, me yij gø cyëg yi jammì bënn, rum møgani ca bëëd ge ngø, ge bøgøn. Anan, ca dhwödh e dhwödh-a ngø, dhwödh-a yij kwäj. Rum kwäj en a pïdhi bëëd køn. Gïnani, en a kyër, yi wäny jwøk, kinni. Bëëd gøn, a en a kwäj, a en a ci kwäj, dwaddi kinni okääl wäg kì bënni ni, obëëd a en a cing gøn. Dëggi piny. En a cing gøn. Dëggi piny. Alidh yien. Møgani, ba gïjø me per gøn. Te ko keløg orømø yï kì døøj. Kinni, kwän ka bëëde bøgøn. Kwän ki rum ka bëëde ki bøgøn. Ba ngø nyi nywøl yi møgani. Men, wiy kwøgga kinni men ni ba kal. Anan, ákedh ør jwøk. Ákedh ør jwøk. Othin menani kì yi kal kenyani. Kì yi kal keny. Da tyëng gøl gen. Waddi gøl, waddi tyëng, waddi wïy wø ki mey gøn. Møg-a ying käjj-a ákyeel. A yï gøn nyi lïngi en. O menani da tyëng UN. Anan, ji møg-a ngänyi en. A nyi kuny. Ngänyi men ngø, ngänyi waddi gøn, waddi wïy gøn, a waddi mey gøn. Othin menani. Gïn-a ngänyi en ki kenyani. Ngänyi jamm-a ji áryew, møg-a nyi kuny. A kønyi ki gïn cam men-a cam en, a kønyi ki ør gwed men-a gwed en, a kønyi, a kønyi, a kønyi. Anan, ka dhwödh en e kedhe ød jwøk. Olunyi en ki yod kinni, ød jwøk men, ca gwøg-a dïngø, nene dwaddi kinni okøny. Ød jwøk en dwaddi køny. Ør jwøk en a dwaddi køny. Køny-a men ngø, keløg cwöd-a yï ji, møg-a nudd-a budu kan, a nudd kì keng menani, anan a cwöd-a yï ji, møg-a ying käjj-a ákyeel, møg-a gwed ge wec, kinni gen ge dwaddi køny. Othin menani, kì yij kal, yij gøl gen, nene kuny. Kuny, kääl-a kun megø, men-a kønyi. Ka lunyi bënn yi keng, nene kuny. Kuny, kuny, kuny tung, ji møg ge ca ko ge dwa køny, kì yij kal, lïngi ko be køny. Piny menani ka dhudh mal, dhudh mal e ngäny wøw. Ba ngäny wøw ka ngø? Ngäny wøw kinni en, bong gïn me cwöl wang ki gwøg yie, piny raj, en dwaddi ngø? Dwaddi køny. Rum møg-a ying yi wänyi men. Kinni dhanhø men a yïëy ki Jwøk. Kinni ba en a cing gøn teg, ba en a cing gø göög, ba en a cing gøn obëëd gagi piny, rum møgani ca bëëde ge bøgøn, kì yij rum gøn. Kipe kinni, kì yij pïdhi mi gøn. Anene ngø, anene mey gøn, anene kì kal gøl gen, anene kì ngø, kì keng Jwøk. Dyër mi kinni nyigi Jwøk, gen a cinggi göög. Dyër menani ca bëëde gø kucen. Ma gam a wïj gøn. Dyër mi kinni piny, yïdda piny, me yuddi gyëdh. Dyër menani ca bëëde gø kucen. Bene a bëëde kinni per gøn teg, e kwän. Kinni yï dwaddi kwän, o kwän kääl-a rum. Kinni keløg nywøl ge opidh, ki jammì me ci kwäj, kì yï ji møgø. Yi mëggi gen ki wëggi gen. Keløg nywøl ge opidh, ge obëëd gen ge pwönyi men-a lïngi gen kì keng Jwøk, ba pwönyi mi kwäj, jammì nenni gen, kinni jammì cigg-a kwäj, ba kwäj, ba kwäj, kwäj. Nywøl møgani dhug mëgg ca bëëd, e bong gïï piny mø døøj. Me gegi ca lunyi kwøbbi dïngø, ba kinni, gïn olunyi bënn mal, ba kinni gwøg bøgøn. De yïn a ócol, yïn a nya cøl, yïn a dwaddi dhudh mal. O pwönyi dyër, pwönyi yïn. Kì yij wänyi gac, 31. 31, kì kwan 10. Anan atïni, men atïni ba ngan jal, men kì yij wänyi gac, ba ngan dhaj. Ngan jal en a cingø göög atïn, ngan jal. Kì yij wänyi mi cäg, ba ngan jal, en a cingøn a göög, a yied a jam, en a cingøn a göög. De kì yij wänyi gac menani ba ngan dhaj. Ngan dhaj menani ba cingøn en a göög. Cingø gøn, møgani, gï yï käl kömi gen kì yij wänyi ni. Kì yij wänyi gac menani, 31, ngan dhaj, en a cingøn göög, en a yied a gwøg. Gwøgø menani, en a yïde ki ji me göögø kì cingøn. Path en a ya anen kuny, anen kinni okøny. Da en a kuny. Kipe ngø, kipe kinni en a yie di yie kinni en a cugø ki kuny. En a cingø göög, en a dwaddi, en a kuny. Møgani gï kääl a kwøbbi ngø, kwøbbi kinni yïn a yøl dhanhø, men-a yie. Dyër menani dwaddi yudø yïn. Dyër men, kì yij kwøbbi kwän. Kì yij kwøbbi kwän. Keløg yï ying-a pödhi rïp. Keløg yï ying-a pödhi rïp, yï nud ki ya kì kanyani. Ya bëëd ya ying-a, ya kì ørgwed kì pödhi rïp. Keløg yï ying-a pödhi rïp. Ji møg-a göög kì yethi kääl. Kääl tyëng pödhi rïp. Keløg yï göög yï ba nyal-a jal. Yï göög yï ba nyan dhaj. Ba ngø a nyi gwøg yïn kì ri kal kenyani? Gïn-a a nyi gwøg yïn kì ri kal kenyani? Gwøgi kì ri kal menani, gøl-a rïp men-a göög yïn. Yï nyi cing ngø ki gwøg kì gølani? Gwøng a nyi gwøg yïn kì yethi cyäng bënn kì kal kenyani? Gwøgi ba gwøg thal. Gwøgi ba gwøg lwøg. Gwøgi ba gwøg dim. Gwøgi ba gwøg kor kal. Gwøng a nyi gwøg yïn kì kal kenyani? Gwøngani ba ngø? Da kwøb me kømmi kinni jøgi cwøw, gwøg me yod gen, me jwanni gen ki yod kì pödhi rïp bøgøn. Path en. O ka räängi kì wänyi mi kedh. Räth men-a áreng bang tyëng Israel ka bëën kì wäg, a ca kwøbbi kinni, wa bääna dïngø a wiy wa tyëng Israel ka kedh kì wäg, a men ogöög wa. A men ogöög wa. Anan, gwøg møg-a gøggi kì pödhi rïp. Ge ba ngø, gwøgani ge ba ngø? Yïn a ócol, yïn a nya cøl. Pathi pödhi rïp ked. Da, keny ni keny-a göög yie ócol ki nya cøl. Keny-a göög yie nan. Gwøng-a gwøg yïn. Keløg yï di ying-a pödhi Cøl. Gwøngani di gwøg Gwøngani di gwøg yïn. Gwøngani di gwøg yïn. Gwøngani, gwøng-a gwøg yïn an. Gwøng-a gwøg yïn an kì pödhi rïp kenyani. Ya kööb ka pödhi rïp kenyani. Gwøngani di gwøg yïn. Anan gwøngani köögi mi gøn. Köögi mi gwøngani. Köögi mi gwøngani, á ngø nyi gwøgi ki gøn. Kipe átïni, a jal-a pur. Ayøla Isaac. Keny-a pur en. Pur mi gøn. Pur ni, jamm-a kääl yi pur. Gï gööge ngø, gï løgge na gïjø megø. Gïn ni áyïddi ki ji me göögø kì cing gøn. Anan gwøg men-a nyi gwøg yïn. Köögi men-a mëggi yïn, a nyi yud yïn. Kì kenyani. Köögi menani, áløg yïn, köögi ba gïjø megø. Me løg ri. Kipe kinni, anan, nyari onën, kinni yï göög-a gøl rïp. O kuj wøw, ki gïn-a nyi gwøg yïn, kì gøl rïp. Nyari menani, keløg yï kedh-a pödhi rïp, e nyari menani, run gøn ba 9. O anan, yï da run 5. Wa köö e kwøb kwan. Meni nyodhi kinni nyari menani, keløg yï kedh runi ba, yï kedh nyari run gøn ba 9. O anan yï da run 5. I pödheni, i run 5 møgani, ngïny ør gwed gøn, i ngïny gï cam gøn, ki ngïny keny-a kïr, ngïny ni ge bï ge kääl-a ngø, e gøl-a göög yïn. Anan nyari menani, kuj wøw, yï gwøngø, yï nyi gwøngø kì gølani. Gøl rïp menani. Run gø kenyani, ka wädhi gen, eri 14, ngänyi wøw, gïn-a ngänyi en, ba kinni maya, nyi kedh-a ba gwøg. Kì gøl rïp. Óyäbbi ki yöö dwaddi kedh-a be lunyu ki gwøg thyew. De gïn-a gøggi yïn anan kì gøl rïp. Ba en a ba yïëy yïí, kinni lunyu ki gwøgø yi nyari. Gwøng-a gøggi yïn kì gøl rïp. Yïn a Ócøl, yïn a Nyacøl. Gwøngani, en a ba yïëyø kì yïí, ki ber nyari, ki ber wädi. Menani, kääl-a yöö men-a rum yïn. Anan, yï göög-a cing dhanhø. Da rum men-a dø kì yïí kinni nyari dhug megø. Ko göögø kì cing dhanhø. Kipe kinni, keløg anan. Kì kälani, källi göög. Da ji ma árum-a gwed. I jam. Keløg gwed a Sudan. Árum-a gwed, i jam. Anan áwänhi. Áwänhi pödhi rïp. O pödhi rïp kì wänyi. Ba ngïj møg bäng. Anan, yï da wäj. Opan wänyi nuddø kì cingí. Opan wänyi nuddø kì cingí. Yï rum-a gwed ki jam. De anan, o ngø yï rum-a gwed ki jam. Gwøng-a gwøg-a yïn, kì gøl rïp anan. Ki opan wänyi men-a rum yïn ki gwed kì jam. Anan, yï göög ka pe köbbi kinni nyari o gwed, o nyari, nyigi gwed gen, o nyigi gwed gen, o nyigi gwed gen. Bene gïn-a nudd kì yïdhi rumi. De keny-a orum gen ki gwed, ni ka rum yïn ki gwed. Gø göög-a keny ngø? Ga cing men ngø? Gø göög-a cing men ngø? Á ngø ogwøg gen? Mani ni ba pwönyi mi kwän. Á ngø ogwøg gen gø göög-a cing men ngø? Ba gen o cing gøggøg, á gen ogöögø ki cing ji. Yöö men-a kääl ge mal yi yïn. Keløg yï kän mal a yi kängi Jwøk. Keløg yï kän mal a yi kal. Yöö men-a kääl nywøl yi mal yi yïn anan. Kì wi tung mi gwøg. Yï pëggi piny ceth ka yï kwän. Yï pëggi piny ka yï kwän. Nyari yï ngänyen kinni yï rum ki gwed ki jam. De anan yï göög a gøl rïp. Köögi men nyi bï, a nyi yud yïn. Yï nyi rum adi ki ber gøn? Yï nyi rum adi ki ber gøn? Nyi bï e ca pöödh, e pöödhe ngïnyokir mi kal. Nyi bï e ca pöödh, e col e jam a col. O keløg nyi bï e nø ca pöödh e nø, e bong gïn me løg ri. Dugø. Dhanhø mi men ka wädhi ni 40. Ka wädhi ni ka kadh gøn run 40. Olunyi, oyïddi ki nyi waddi gen, a rïj gen, me lunyi pëj, kej gwøg. Gøl rïp. Anan, gïn-a bëëd nudi köbbi en dyër mi gwøng ni, gwøng nyi gwøg ki kal kì gøl rïp menani, kì nyø keben, ka yïddi ki gwøg kì gøl rïp. Kì cøng-a cøg nu köbbi yïn, kì run møg bënn, kì gwøg men nyi ci gøg kì gøl ni, kì cyäng ni. En oyud gøn kinni, á ngø a nyi gøg yi ji kì gøl rïp? Á bëëd me á ngø a nyi ngïn yi ji kì yidh kääl ni, kääl a göög? Á jammì me bëëd di ngø a nyi pädhi kömi ji kì yidh kääl ni? Møgani bënn ge kääl a kwøb ka bëëd kinni ji kwän bøgøn. De wi pwönyi menani, mi kwän obëëd ba gïï piny, men oyie wang yi jwøk kì wi tung, gïj men, a nuti gøn ki lïngø yï. De yij piny, o ngø, Isaac, áying piny megø, de kì ri piny me, yij piny megø men-a di en. Á nënni ba dhanhø me path. De á bëëdi ba dhanhø me cing gø göög kì ji. Á nënni ba dhanhø me path kì piny ni. De kì bang teg pyëw gøn. Kì teg cing gøn ki gwøg. Ki gyëdh møg-a ying kömi gøn, a göög ki ba dhanhø me cing gøn göög. Møgani kääl wa gen yij pinye, ka rumwa ki bere pinye, kinni pinye en e yud di gwøg. Pinye en e yij gøn di gwøg. Gwøg ba yab-a yï mïri. Gwøg ying-a yij pinye. Gwøg ying-a yij pinye. Kääre ying-a yij pinye. Ywöm miye ying-a yij pinye. Piny-a mujø yi jwøk ki bere. Piny menani en e yij gøn di gyëdhe wa bënn. En e yij gøn di ywöm miye. Bong keny men oludi. Yï ko cër yi dhøn-a megø. Keny oyängi yïn yi pinyi. Keny oyängi yij gøli. De wël rumi. Wël rumi. Odyër cwøl yab yïn kì bøli jwøk. Odyër menani yï odømi en. Wø cung keny, wø cing yït kì cäng møg-a ying bøle, kì yï kwøb kwän. Gïn-a yï döög tye gwed møgani, ayøl cägø gwed 26, yï ceg rang kì kwan 12, gïti cøgøn, keløg yï ceg cen thyew, yï ceg yï ákyel, gïti cøgøn døj, de rang wac, møg-a kööb kiri Isaac. Kì wïtung mi gwøg. Ka rang wac thyew, møg-a kööb kì dhanh dhaj, men-a wïj gøn, pel. Pedh wø medø, kinni wunyi dïdï ki gïj me nyän, kì jø gwed mi dhøg menani. Menani, ni mi ka köbbo, anyi köbbi yan kinni, menani ba gwøg bwøl tøng, gege tøng kyel. Menani ba yïn a dwaddi kinni yï døm. De, wiy møgani, yïn gø lany-a jwøk kì pyëwe. De, cøl ni ca kwøb kinni, men-a dhug yø. Odhug yø. Keløg yï obëëd yi tøg. Keløg yï obëëd yi tøg. Nyigi ki nywøli. Gø obëëd adïngø. Wiy mør mi jwøk ki døj mi gøn obëëd ki yïn.